Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла тадхулу аль-малаикату», маликаш дуй, уьш хӀусаме чудогӀур дац аьлла, оцу хӀусаме чохь жӀаьла хилахь, шен дегӀ долуш йолу хӀума юй, памятник, масала. Иштта сурт дуй, масала, и чохь хилча чу-чу а малик ца догӀу, жӀаьла чохь хилча малик ца догӀу. Ну, вайн хаа деза хӀун ду аьлча, чохь бохучун тидам беза вай. Масала, кертахь хилахь хьан жӀаьла, чудогӀур ду. То есть закрытый хӀума юй, оцу чохь, масала, жӀаьла ду-кх, или догӀуна и сурт ду-кх, оцу чу малик ца догӀу. Амма арахь хилахь иза, и жӀаьла а, кертахь догӀу, масала, тӀаккха чудогӀу. Иштта хьагойту Ӏайшата бахьана, Делан Элчано элира аьлла. Делан Элчано элира, Жабраил малико чӀагӀо йина хилла Делан Элчанна, ша оцу хенан чохь, оцу сахьт чохь хьо волчуьнга догӀур ду хьуна аьлла. Жабраил малик дуй цо. Делан Элча хьоьжуш Ӏаш ву, цу хенан чохь догӀу Жабраил малик хьан гуш ца догӀу. Хида? ТӀаккха Делан Элчано олу, тамаш бара цу балхах. Дала а ша йина чӀагӀо кхочуш йо, элчанаша а йо, кху хӀун леладо техьа? ХӀара хьан хӀунда ца догӀу техьа? Ша йина чӀагӀо йина хьан хӀунда ца догӀу техьа, олу. И шен дагахь и къамел деш Ӏаш ву Делан Элча. Рас олий, маьн кӀел хьаьжча, жӀаьлин кӀорни го-кх цунна. Ӏайшатига олу цо: Ӏайшат, хӀара жӀаьлин кӀорни чу маца деана, олу. Шена хаам цхьа а шен хууш ца дина, олу. Арадаккхий олу, ара ма-деккхина Жабраил малик хьан догӀу. Делан Элчано олу цуьнга: ва Жабраил, ахь хьо оцу хенан догӀур ду аьлла, хьоьга хьоьжуш Ӏаш ма вара ша, хьо хӀунда ца деа цу хенахь аьлча, хьан оцу чохь жӀаьла дара. Ткъа тхан бакъо яц жӀаьла долчу чу даха. ЖӀаьла чохь хилча, жӀаьла чохь йолчу хӀусамийн дахка тхан бакъо яц, сурт чохь долчу хӀусамийн дахка тхан бакъо яц. И памятник юй, статуэтка юй иза.